Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha tuˬ, nawˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ hpaˆ teˇ g'aˇ le le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve le, ngaˬ hui TikTok awˬ hk'aw lo ve video htawnˍ tuˬ ve กล้อง k'oˆ ve le, กล้อง awˬ ha htawnˍ tuˬ chi ve lehˬ le. Ngaˬ hui กล้อง chi htaꞈ leuˆ yuˬ g'a ve le, daꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ g'a ve, maˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Awˬ tehˬ hk'aw chi teˇ hkui ngaˬ htawnˍ chehˇ ve chi kaꞈ, ngaˬ awˬ tehˬ tehˬ k'o chi hk'e liˇ maˇ daꞈ-oˬ le, chi hk'e liˇ maˇ daꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ กล้อง daꞈ ve le, กล้อง daꞈ ve pa taw, nyi ve teˇ g'aˇ htaˇ daꞈ ve le, awˬ kuiˉ awˬ ha maˇ cawˬ liˇ hk'e ve le. Yaꞈ nyi chi hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ve teˇ g'aˇ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nyi ve teˇ g'aˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ jaˇ ve chi hk'e liˇ hpehꞈ ve yoˬ, ce le, chi hk'e liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ g'aˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve chi hk'e le te mawˬ ve yoˬ, ce le. Mawˇ ve kaꞈ maˇ mawˇ ve hk'e le te g'a ve le. AI, chi teˇ hkui chaw yaˇ AI te tawˆ ve chi lehˬ le, awˬ bon kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le, awˬ bon kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ chaw maˇ chaweh na g'a la ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ กล้อง chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui nyi ve teˇ g'aˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ g'aˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hpanˍ k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui htaꞈ hteˇ nyi k'o awˬ hk'e maˇ daꞈ le, maˇ daꞈ, maˇ daꞈ, awˬ kuiˉ awˬ ha vaiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'oˆ ve le, Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, nawˬ htaꞈ awˬ kuiˉ awˬ ha teˇ hpaˍ te mehˉ laˇ ve le, daꞈ jaˇ ve, awˬ kuiˉ awˬ ha maˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ, ce le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a sha sha na g'a ve pa taw G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ laꞈ le, nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ mawˇ maˇ suh maˇ naˬ maˇ gawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh awˬ hk'e, nawˬ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ yoˬ, ce. Maˇ mawˇ maˇ suh puiˉ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ g'a ve, oˇ ve teˇ maˬ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve pa taw, chi teˇ hkui awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ, yawˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ k'oˆ leh le. Oˇ hk'e te k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, G'uiˬsha ve a shaꞈ g'a ve teˇ maˬ laˇ ve le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ mawˇ maˇ suh puiˉ co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ce le. Oˇ ve teˇ maˬ g'a ve, chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ hpaˆ te le le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yuˬ ve, maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi hk'e ve htaꞈ heuˆ gaˇ law k'o hk'e, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ, leuˆ yuˬ tuˬ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ leh k'ai laˇ k'o hk'e, leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ, a hkaw-anˬ maˇ cawˬ, a nuˇ yaˇ maˇ peꞈ laˇ ve ce le. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o le, oˇ htaˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, oˇ htaˇ heuˆ gaˇ law k'o le, awˬ yanˇ maˇ cawˬ ce. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui awˬ yanˇ a tcuhˉ cawˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'awꞈ la leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ la loˬ le. Nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hpiˆ ka hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui nawˬ tcuhˍ hk'ehꞈ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui nawˬ awˬ caˇ awˬ ma na ve awˬ muꞈ kuˇ na ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ kuiˉ awˬ ha maˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve. Oˇ ve htaꞈ g'a gaˇ ve k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ha k'awꞈ la lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ gaˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le hk'oˆ a leh dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ le, paw sha la piˇ le, paw sha la piˇ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o paw sha la ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Aˍmenˍ.